Dat is Hilligmorgen, Klock 6. Ik bün vull in't Wiehnachtsornat un heff en ganzen Büdel vull mit Lantüchten un Kerzen. In den annern Arm twee Bund Rosen, root un geel. Bi'n Bäcker haal ik noch twee Koffie för Thorsten un mi. Normalerwies deelt wi uns en Beker, man vondaag is Wiehnachten, dor sall he en Koffie för sik alleen hebben. Un ik kann mi denn ok glieks de Melk ingeten un nich eerst, nadem he wat drunken hett. Un Thorsten drinkt swatt. So vullpackt maak ik mi op'n Padd un fohr na em hen. Fröher harr he üm düsse Tiet noch slapen, man nu is dat eendoont, nu mutt ik dor keen Rücksicht mehr op nehmen. Siet 6 Johr drinkt wi nu jümmer vör mien Deenst tosamen Koffie. Ik seh al von wieden, dat bi em Licht brennt. Schöön is dat. Dor föhlt een sik gliek so willkamen. Oh, wenn't man blots nich so koolt weer bi em. Mann, Thorsten, kannst nich mal en beten inböten bi di? Man de Keerl seggt ja nix. Ofgliek sien Licht brennt, is dat bannig düüster, kannst meist nix sehn. Man ik will, dat he dat an Wiehnachten schöön hett. Ik schaff dat mit de Blomen ok in'n Düüstern. Is ja al lang en leev worrn Ritual. Dat kann ik meist in'n Slaap. Du, Thorsten, ik heff mi dacht, wo doch vondaag Wiehnachten is, dor kiek ik ok glieks mal bi diene Navers vörbi un maak dor överall so'n beten Licht. So'n Wiehnachtslicht, dat schull doch egens jedeen hebben, meenst nich? Thorsten seggt nix. He smüüstert villicht en beten. Man ik weet, he süht dat jüst so as ik. Wi hebbt uns al fröher ahn Wöör verstahn. Gau suus ik na siene Navers hen. Celia un Geert weren fröher gode Frünnen. Dat is schöön, dat se hier alltohopen so dicht bi'nanner wahnt. Dor kann ik ok glieks de beiden besöken. Oh, mi freert meist de Finger af. Man dorvon laat ik mi nich ünnerkriegen. An Wiehnachten sall dat jedeen schöön hebben. Un ik bün mi seker, as Dank passt de hier alltohopen goot op mi op. As ik so üm un bi 20 Lichter opstellt heff, kriggt Thorsten sien Koffie. Hitten Damp stiggt von'n Bodden op. Ik drink mien Koffie noch gau ut. Wieldes ik mi Thorsten sien Tohuus so bekiek, fraag ik mi, wo dat woll so is, so'n Wiehnachten as Doden. Man denn denk ik mi, dat warr ik woll noch fröh noog wies. Tschüüs, Thorsten. Ik maak mi nu op'n Padd. Pass man wieder so goot op mi op as betto, roop ik em noch to. Man dor fallt de Karkhoffdöör ok al achter mi to. Op'n Weg na'n Parkplatz hen dreih ik mi noch mal üm. De Grafflichter flackert still vör sik hen. Hett dor nich jüst jichtenseen Frohe Wiehnachten wispert?